በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ሰላም ለክሙ አኀውየ ወአኀትየ መፍቀርያነ ግዕዝ እፎ ሀሎክሙ። ቅኔ ዘቅዱስ ጊዮርጊስ። ጉባኤ ቃና። ክሳደ ጊዮርጊስ አምላከ እምድኅረ እምነት በቅድም። ክሳደ ጊዮርጊስ አምላከ እምድኅረ እምነት በቅድም ብእሲት ሰይፈ ነበልባል ተጠምቀት በደም። ብእሲት ሰይፈ ነበልባል ተጠምቀት በደም። ካልኣይ ጉባኤ ቃና። ለሰይፈ ነበልባል መስፍን ሶበ አስተርአዮ ፍጡነ ጊዮርጊስ ሐራ ተዋሕዶ ክሳዶ አጽነነ። ለሰይፈ ነበልባል መስፍን ሶበ አስተርአዮ ፍጡነ ጊዮርጊስ ሐራ ተዋሕዶ ክሳዶ አጽነነ። ሣልሳይ። ጊዮርጊስ ያዕቆብ እንዘ ይመጽእ እምህየ ሰይፈ ነበልባል ዮሴፍ ነሣኤ ክሳዱ በከየ። ጊዮርጊስ ያዕቆብ እንዘ ይመጽእ እምህየ ሰይፈ ነበልባል ዮሴፍ ነሣኤ ክሳዱ በከየ። እሺ፣ ራብዓይ ጉባኤ ቃና። ክሳደ ጊዮርጊስ ዳዊት በበጊዜሁ ይላሁ እስመ ምሉአ ደም ኮነ ሰይፈ ነበልባል እዴሁ። ክሳደ ጊዮርጊስ ዳዊት በበጊዜሁ ይላሁ እስመ ምሉአ ደም ኮነ ሰይፈ ነበልባል እዴሁ። ዘአምላኪየ። ጊዮርጊስ ዖም ሶበ አሕመልመለ ናሁ አዕዋፍ ገድላተ ጳውሊ አጽለሉ ታሕቴሁ እስመ ውስቴቱ ብዙኅ ተገፍዖ ሥጋ ፍሬሁ። ጊዮርጊስ ዖም ሶበ አሕመልመለ ናሁ አዕዋፍ ገድላተ ጳውሊ አጽለሉ ታሕቴሁ እስመ ውስቴቱ ብዙኅ ተገፍዖ ሥጋ ፍሬሁ። እስመ ውስቴቱ ብዙኅ ተገፍዖ ሥጋ ፍሬሁ። ሚበዝኁ። ክሳደ ጊዮርጊስ ምድር ሰይፈ ነበልባል ዮሴፍ እንተ ወረሳ አሚረ። ነያ ታውኅዝ ሐሊበ ወመዓረ ይቤ ነቢይ ገድለ ሥጋሁ ለጴጥሮስ ዘኩለንታሃ አእመረ። ክሳደ ጊዮርጊስ ምድር ሰይፈ ነበልባል ዮሴፍ እንተ ወረሳ አሚረ። ነያ ታውኅዝ ሐሊበ ወመዓረ ይቤ ነቢይ ገድለ ሥጋሁ ለጴጥሮስ ዘኩለንታሃ አእመረ። ካልኣይ ሚበዝኁ። ከዊነ ሰማዕት መልአክ ሶበ ጽዋዖ ከዐወ ላዕለ ምድረ ሰይፍ ዘዚአሃ። ኮነ ደመ ክሳደ ጊዮርጊስ ኩለንታሃ ወነፍሰ ሕይወት ጠፍአ ወናሁ ማሰነ ወኢተረክበ አሜሃ። ከዊነ ሰማዕት መልአክ ሶበ ጽዋዖ ከዐወ ላዕለ ምድረ ሰይፍ ዘዚአሃ። ኮነ ደመ ክሳደ ጊዮርጊስ ኩለንታሃ ወነፍሰ ሕይወት ጠፍአ ወናሁ ማሰነ ወኢተረክበ አሜሃ። ሣልሳይ ሚበዝኁ። ከመ ሞት ጽንዕት ገድለ ቅዱሳን ፍቅር ዘመንክር ኩለንታሃ። ክንፈ ነደ እሳት ሰይፍ ጊዮርጊስ ክነፊሃ ወአጥፍኦታ ኢይክል ማይ ወአጥፍኦታ ኢይክል ማይ ብዙኅ ከዊነ ሰማዕት ሥጋሃ። ራብዓይ ሚበዝኁ። ሥቃይ ወገድል ሊቃውንተ ደብሩ ለኢዮብ ምክረ ኢዮብ ድኅረ ሰምዑ በዓለ ጊዮርጊስ ይግበሩ ፍጡነ ተጋብኡ እንዘ ይለብሱ ዝኰ ሰይፈ ነበልባል ልብሶሙ ዘክልኤሆሙ አጥብኡ። ሥቃይ ወገድል ሊቃውንተ ደብሩ ለኢዮብ ምክረ ኢዮብ ድኅረ ሰምዑ በዓለ ጊዮርጊስ ይግበሩ ፍጡነ ተጋብኡ እንዘ ይለብሱ ዝኰ ሰይፈ ነበልባል ልብሶሙ ዘክልኤሆሙ አጥብኡ። እንዘ ይለብሱ ዝኰ ሰይፈ ነበልባል ልብሶሙ ዘክልኤሆሙ አጥብኡ። ኃምሳይ ሚበዝኁ። ህላዌ ኢኮነ ህላዌ ጊዮርጊስ ገድል እስመ ይብል ወላዲሁ ሥቃይ ሥቃይ ኮነ ገድለ ቅዱሳን ህላዌሁ። ወኑኀ ዘመኑ ሥቃይ ዘመነ ጊዮርጊስ ገድል ወተገፍዖ ሥጋ ዕድሜሁ፣ ወተገፍዖ ሥጋ ዕድሜሁ። ዋይ ዜማ። ይጠይቅ ጊዮርጊስሃ እንግዳ መጥባሕት ኀበ ኀበ ይመጽእ ካዕበ መዓረ ወሐሊበ ላይ ጊዮርጊስ አቅረበ። ወበአቅርቦቱ መዓረ ወዘእንስሳ ሐሊበ ኩሉ አንከረ ወአስተዓጸበ እስመ ርእየ ተገፍዖ ጥበበ። ካልኣይ ዋይ ዜማ። ይብል ጊዮርጊስ ኢይፈርህ መነ ወኢያስተዋርድ ኩሎ እስመ ሰይፍ ብእሴ ዐመፃ ሀለውኩከ ይብሎ። ወድኅረ ጊዮርጊስ ሰምዐ ሃይማኖተ ጴጥሮስ ቃሎ አፈድፈደ ኃይለ ተጋድሎ ወበኃይሉ ጊዮርጊስ ሀሎ። ሣልሳይ ዋይ ዜማ። ይብል ጊዮርጊስ ነገረ ሥቃያት ደቂቅ እምድኅረ ሰምዐ እምድሩ ሥቃያት ደቂቀ ዐመፃ እምኔየ ሑሩ ላዕለ ጊዮርጊስ ሊቅ እስመ እኩየ መከሩ ሥቃያተ ሥጋ ደቂቅ እለ ይትናገሩ ኢያእምሮ ወቤቶ በርበሩ። ወይም ደግሞ በኢያእምሮ ወቤቶ በርበሩ። ሥላሴ። ጊዮርጊስ ከዊነ ምንት እንዘ ጊዮርጊስ ይወፅእ ውስተ ቤተ መቅደስ ገድል ዘካልኣኒሁ ሐነጹ በደም አምጣነ ተሐጽበ ሰይፈ ሜሎስ ገጹ ወአዝማዲሁ ገድላት ጊዮርጊስሃ ሐወጹ እንዘ ይትራወጹ ይትራወጹ አዝማደ ሥጋሁ ገድላት አምጣነ ደንገጹ ሰሚዖሙ ድኅረ ቀብጹ ቀብጹ። ካልኣይ ሥላሴ። ጊዮርጊስ መድልው ሰርዌ ዘካርያስ ኢታውፅእ እምተጋድሎ ዓይንከ ዘሀሎ። እምዓይነ እኁከ ሞት እምዓይነ እኁከ ሞት ሐሰረ ሰይፈ ነበልባል ትሬኢ ለምንት። እስመ ውስተ ዓይንከ ገድል ተገፍዖ ሐሰረ ነቢያት ጠበብት። ሐሰረ ሰይፈ ነበልባል ትሬኢ ለምንት። እስመ ውስተ ዓይንከ ገድል ተገፍዖ ሐሰረ ነቢያት ጠበብት። ወሰርዌ እለ በዝኁ ነቢያት ወእምተጋድሎ ዓይንከ ሐሰረ ምትረት ያስተርኢ በኵሉ ሰዓት። ዘይእዜ፤ ጊዮርጊስ ይሬኢ ወየኀሥሥ ሰይፈ ነበልባል ካህነ ዘኵለንታሁ ገሰሶ። ለካህን ሰይፈ ነበልባል ከመ ያርኢ ርእሶ። ወለጊዮርጊስ የዋህ ብእሴ ሰላም ወተዐግሦ። ምንት ምንት አስተባአሶ። እስከ ተመነየ ያጥፍእ ሕይወተ ሥጋሁ ወነፍሶ። ምንት ምንት አስተባአሶ። ካልኣይ ዘይእዜ፤ ጊዮርጊስ ሊቅ ሶበ ፈወሰ ሕሙማነ ሥጋ ገድላተ ድኅረ አስተርአየ ኵሎ። ሰይፍ መኰንነ ሮሜ እትሉከ ይቤሎ። ወሶበ ጊዮርጊስ ተርጐመ መልእክተ ጳውሎስ ተጋድሎ፣ ዘይትናገሮ መልአክ እስከ ይመስሎ፣ ዘይትናገሮ መልአክ እስከ ይመስሎ፣ መስፍነ ልዳ አንከረ ኀበ ኀበ ሰምዐ ቃሎ። ዘይትናገሮ መልአክ እስከ ይመስሎ። እሺ፣ ዳግማይ ዘይእዜ፤ ጊዮርጊስ ሊቅ ሶበ ፈወሰ ሕሙማነ ሥጋ ገድላተ ድኅረ አስተርአየ ኵሎ። ሰይፍ መኰንነ ሮሜ እትሉከ ይቤሎ። ወሶበ ጊዮርጊስ ተርጐመ መልእክተ ጳውሎስ ተጋድሎ፣ ዘይትናገሮ መልአክ እስከ ይመስሎ። መስፍነ ልዳ አንከረ ኀበ ኀበ ይሰምዕ ቃሎ፣ ዘይትናገሮ መልአክ እስከ ይመስሎ። መወድስ፤ ጊዮርጊስ ሊቅ ሊቀ ተዋሕዶ ገድላተ ሥጋ ካህናተ ዘበቀዳሚ ትቀኒ። እንዘ ካህነ ክብር አንተ ወሐዋርያ መፍጠኒ፣ ምስለ ሰይፍ ዐቃቤ ሥራይ ትገብር ምንተኒ። ኢሰማዕከኑ ኢሰማዕከኑ ብዙኃነ ሰብአ ከመ ዮም አማሳኒ። እምዮም ወይእዜሰ በከመ እንጦኒ ብዙኃን ይቤሉከ አምሳለ ጳውሎስ ወዮሐኒ። ጊዮርጊስ ሊቅ አምጣነ መናኒ ዓለመ ክልኤቱ መስፍነ ልዳ ወንጉሠ ሮም ተመያኒ። ካልኣይ መወድስ፤ ጊዮርጊስ ልሕኵት ብሉየ ዘመን አስተርአየ ነቅዐ መከራ ዘበባሕቲቱ። አምጣነ ሥቃይ ወግፍዕ ጠበብተ ጊዮርጊስ ክልኤቱ ሐዲሰ ወይነ ተጋድሎ ወደዩ ውስቴቱ። ወውኅዘ ዲበ ምድር ገድለ ቅዱሳን ወይን ድኅረ ተሰብረ ውእቱ። አፍአሰ አውፅእዎ ወገደፍዎ፣ አፍአሰ አውፅእዎ ወገደፍዎ እስፍንቱ፣ እስመ ኢይበቍዕ በምንተኒ። ወዐቢይ ተሰብሮቱ። ጊዮርጊስሃ ልሕኵት በኢበቊዖቱ ተገድፈ ዲበ ምድር ሰይፈ ዘካርያስ ዘእምጥንቱ። ሣልሳይ መወድስ። ጊዮርጊስ የዋህ ብእሴ ርኅራኄ ለብእሴ እከይ ሰይፍ እመ ኢገሠጽኮ እሙነ። ብእሴ እኩይ ሰይፍ እመ ኢገሠጽኮ እሙነ። ለብእሴ እከይ ሰይፍ እመ ኢገሠጽኮ እሙነ። ጊዮርጊስ የዋህ ብእሴ ርኅራኄ ለብእሴ እከይ ሰይፍ እመ ኢገሠጽኮ እሙነ። ብእሴ እከይ ሰይፍ እንተ ያስተዋርድ መነ፣ በርእስከ ወበሕይወትከ ይመጽእ ፍጡነ። በላዕለ ዘካርያስ አረጋዊ በከመ ፍጡነ መጽአ እስመ ሰማዕነ ሰማዕነ። ወብእሴ እከይ ሰይፈ ሜሎስ ፀረ አበዊነ፣ እስመ ዘካርያስ አረጋዊ ፍጡነ አማሰነ፣ ገድላተ ሥጋ አኀው ከመ ቀዳሚ ይብሉነ። ብእሴ እከይ ሰይፈ ሜሎስ መከረ ያጥፍአነ። ራብዓይ፤ ሃይማኖት ወጽድቅ መምህራነ ሙሴ በበአፉሆሙ ይብሉ ከመ ጊዮርጊስ መዋቲ። ጉባኤ ጊዮርጊስ ግፍዕ አምሳለ ኒቅያ ይእቲ። እስመ እለ በዝኁ ወፈድፈዱ ሊቃውንት ገድላተ ጳውሊ ተጋብኡ ባቲ። ወተርጐሙ በውስቴታ መጽሐፈ ጊዮርጊስ ጽድቀ ቤዛ ነፍሰ ሕይወት ዘላቲ። ወእለ አስተርአዩ አክሞሰሱ በትርጓሜ ዛቲ። ወእለ አስተርአዩ አክሞሰሱ በትርጓሜ ዛቲ። ኑፋቄ አካስያስ ድንቅውና እስመ አልባቲ እስመ አልባቲ። ወበትርጓሜሃ ስደት ዘትርጓሜሃ ክልኤቲ፣ መጽሐፈ ጽድቁ ለጊዮርጊስ እኩት በአፈ ማቲ። አጭር መወድስ ወይም ደግሞ ሐጺር መወድስ። ጊዮርጊስ የዋህ ተድላ ጊዮርጊስ አብዝኀ፣ ሰይፍ ቃለ ስእለትየ እንዘ ይብል በጽሐ። ጊዮርጊስ የዋህ ተድላ ጊዮርጊስ አብጽሐ፣ ሰይፍ ቃለ ስእለትየ እንዘ ይብል በጽሐ። ጊዮርጊስ የዋህ ተድላ ጊዮርጊስ አብዝኀ፣ ሰይፍ ቃለ ስእለትየ እንዘ ይብል በጽሐ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር።